Mas um coitado, um coitado, não sabia nada do que ia fazer. I lavori là, vera? Não, só sabia casar, mas não sabia o que ia fazer. Sì. Che tanti fa quando se marida, vera? Tanti fa, vera? Tanti. Alora la mama dixe: "Pepo, agora que tu vai casar, tu tem que..." "Mas o que vou fazer, mãe?" "Não, tu tem que te preparar." "Mas o que eu vou fazer, mãe?" "Tu tem que ficar em cima." "Ah, sim, em cima, tá. Tá bom." Aí eles tinham aquela casa que tinha só aquele negócio. La banchina, come no? No, tinha um... Não, tinha aquele aqui, tinha as telhas, não tinha chão. Sofito, forro, sofito. Aí, eu sei, o cara casou. Aí, quando era de manhã, 9 horas, nada, 10 horas, a mãe dele: "Mas o que que tá fazendo? Será tá dormindo esse cara ainda, tem que ir trabalhar, não sei." Foi, aí, tudo. "Que, mãe? Tô em cima!" "Ai, bom, ainda tá em cima esse cara." Pô, em cima, não, você não sabe, né? Aí, "Tô em cima, tô em cima." Aí a mãe, bum! Tava em cima do coisa, a guria fazia assim, né? Ficava só em cima do... De trave. De trave. Conta, conta la tua. Parché el casal che gaveva na tosa, vera? Che la studia fora, fea facoltà, vera, fora. E lori, quei altri fioi, tuti maridai, solo el pupà e la mama a casa. E la tosa tuti i sabati e domenega la ciapea la linea, al vendre ancora, e vegnea a casa, pasea el fin de setimana, sabato e domenega, sempre pupà e mama. Riva a casa: "Pupà, dove xe la mama?" "Ah," dita, "l'è te leto, magari che, ah, no so," dita, "la ga mal do abaso," dita, "la ga un problema bravo te la fritola." "Oh," la ga dita, "ma mama," la tosa la ga dita, "pupà, pupà, ma dir fritola, ma dir el nome giusto. Ndar là davanti el dotor, dir che fritola." "Ma ela mia fritola, mia fritola? Che nome che ela, mia fritola?" Opa, se va sempre fermata, se va sempre la coda. Pai, é vagina, vagina. Eco. "Vagina." "Ah, sì, ah, vagina, sì, vagina." Ma lu ga pasà el sabo, la domenega, sempre vagina, vagina. Pensarghe sora, gnanca dormir, vagina. Al luni matina darghe una brasada de scartose i boi, le vache, ciapa la pick-up e la tosa ndea studiar, e via. Riva qui in cità, ma la tosa ciapea la linea dopo le 11 e meza, rivai l'era le 9, ndai a l'ospedal. Riva là a l'ospedal, la fiola ndata insieme anca ela. Lora là te la sala de espera, tuti sentai zo, lora la secretaria del dotor la ciama: "Luigi! La to parona?" "Ah, sì." Lora rento. E la tosa l'è stata là. Sentà zo davanti el dotor, el dotor che domanda el nome, el scrive, cosa che la ga, e lora el vol contarghe lu. L'è che la ga un problema te la, te la, te la, el se pensa pi. "Solo un pochetin, dotor, solo un pochetin." El verde la porta cusì, la so fiola là fora insieme a tuti quei altri. Dita: "Fiola, com'è che l'è proprio l'apelido dela fritola de to mare?" L'apelido, l'apelido dela fritola.